Мээң ам көрген чылдаганым сениң ам ол хурайлаарга катап дыңнаскааш келген кижи ол. Дийин ол чеге чадырактың ол. Ана хут болза-даа кылдыр ана хут. Төш дээр сен. Төш. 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 Көчүн кырында мен бо кезип чыткан чүвени чүү дээр сен? Төш бажы. Чок, бо артында бо турган чүвени. Төш чаа деген, төштүң чаа-даа турар. Хээди. Хээди бе? Төштүң хээдин кес. Ол кезек байдалда-даа кезек холунда төштүң чаан кырында ол кежи-биле каттай кара кезип апкаш, ол кежин өртеткеш, аңаа чиир, ону керзең дээр. Бо керзең-не. Ол хенжик өзүнчелер. Нена кезик. Бижээ чаагай, бижээгер чидиг. Угааныгар база мындыг чидиг турган чүве. Ма. Буруу, солагай холдан-на. Оң хол-биле. Чаа, үш кижиге бердим. Бо көвей чүвени кайыга берип турар сен, чаңгыс төш таастык бар. Чүгле үш кижиге бээр алаар. Амзаткаш, меңээ калган бичии чүвени бодум чип алайын. Мында келген кижилер аразында сениң мыналарга бир үш чакка. Үш чакта. Ону немес. Мен далаш чок чаагай хөмей хурайлап берейин. Сөөгер сиирип алгаш, буруу дарыгарга чоруптар. Баштай мында бир иргит уруу келген. Ол иргит ичи атта. Ой, э, хорай. Ой, хорай. Хуруй, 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 хуруй. Хуруй, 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 хуруй. Хуруй, хуруй, хуруй. Хуруй. Хуруй, хуруй, хуруй. Хуруй, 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 хуруй. Хуруй, хуруй, хуруй. Э, хуруй, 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 хуруй. Тараазын келгени бадыр силерге. Ийе, тараазын-даа келириңерге, ам бүдүн кожууннар-даа эгелээш, сумулар-даа эгелээш, шуптузун курайлады, өөредип аар бис. Өөредип аар бис. Э, тараазын курайлады, өөредип. Шагаа-даа ам даг-дагның шыпшаан көйнү ап тургаш, сен ам даг өшкү үнүп ап тургаш. Бүтүн, э, э, эвирисиниң, э, э, шыпшаан көйнү ап тургаш, курайлап тур. Ийе, ийе. Улуска-ла шыймактаныр-даа эвес-ке, база арнай, орна, ону сарай уткуп алган чоп турар эдир. Бо, э, бистиң бо чергелчин бөлүмүнге ам он ажыг чээрби чыл стаждап келген бо, бо орар кижи мен-дир мен. Сөөлгү, сөөлгү бижиттиң бижиивис, э, бо турар. Ягой, асын-даа ажытпаан. Турцияга бижиттиргенивис ындыг аа. Алдар Константинович дидим бе? Михайлович дидим бе? Константинович. Константинович. Че. Че. Сен кеш орга, а, дидим бе? Аяарында. Келгениңер дээш өөрүп тур бис. Бак чүвези, а, арлып-тайлып турар дээш, иштен бо са-, сайытты бир часкап каайн. А, Тываның оглу Арти албас эле. Ийе. О, арбас. Чаа, четтирдим, оглу. Арбас. Четтирдим, оглу. Акылыг чоон-чоон, мөң-мөң, э, э, эттиг, ханныг, маглыг оолдар ирген бо ийи оолду көөрүмде. Бо шагның оолдары шала чуга-чуга болду. Эмээзи, э, ортузу, э, булгадып калган, ишти шер тийип калган турар. Боттуң чүү чок. Чаа, сен адышта чевер. Күштүн адышта. Күштүн адышта. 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 Аштыг сен. Дөртен үш. Мен чеден беш. Болза-даа. Үш болза-даа. Тыңсыг иргин бе? Ийе, болза-даа. Өгбеңниң холу. Э, че, күштүг-дүр. Че, бистиң ам, э, э, Хомду, э, хемниң соон ижип өскен, Ак хемниң соон ижип өскен, Хараатның соон ижип өскен, бистиң Сеңгелдиң алдай, моол алдайының тывалары. Силер ам бо черниң Таңды Саянның, э, соон ижип өөренген, Улуг хемниң кыдыында олурар, чанында олурар оолдар. Бистиң харылзаавыс улам быжыг турар болзун, быжыгын. Бо бис ишти туткан ижи холувус кеттиг ындыг. Ындыг оолунам. Көргүлер. Четтирдивис, улуу-ла. Кайы хиредиг быжыг, э, тыңсыг тутканывысты шылгап көөр кижи болзун, мен нике хол тутушкунар. Болза-даа дыржы. Алдар биле бис ийне кайывысты бир бистиң хадын топкулагар. Бис ижи таңсыг туттувус. Ийе. А. Так вот, бодур беде. Чүшерей бар беде. Чүшерей бар беде. Ай, ай, болмас юм. Зоя Космодемьянская деп билир силер бе? Беге кадын болду. Александр Александрович Фадеев деп, о, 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 Мгм. Сөвүттүң улуг чогаалчызы болган. Ооң «Аныяк гвардия» деп алдарлыг романы делегейге ол кижиниң адын мөңгүлээн. Үш чылга идир дываны алдаржыдар силер башчы. Чоотунуң угунамды бора боор үскү болбаан. Чердиг оолдургаш, ол сам чердиг оол болду. Менің чужуаппына жер журттуг. Жер журтун тып алган. Андар дом. Ондан кочаган үжүк бар. Ондан эргим талак төрел карабыска силерге моолдуң таваларын байыр тээсиннер. Ол соннады бу ат алгыстар бу. Тываларның чаңчыл-чаңы, дылы-домаа ылгалышпас, ажыл-ижи, чуртталгазы, аъжы-чеми аңгылашпас. Хойнуң кежин кедип чор бис, хойтпак, тарак ижип чор бис, кожамыктап, ойнап-хөглеп, кожа-хелбээ чурттап чор бис. Таңды тыва, Сеңгел тыва даады кады чурттап чораай. Өрү дээрге Бурган бисти өршээзин-не, курай-курай деп шумча курайлап каан эдир бе? Бо чер база Мен Республика ордени алганың-биле изиг байыр чедирип тур мен. Черле бо хүн дег сарыг мындыг ак кадакты сунуп, черле бистерге черле хүн дег чырып чорууруңарны күзевишаан, дараазында болза мооң иштинде мында болза бистиң тываларның болза алдын үүжези бар. Мында болза «Коллекция музыкального фольклора» дээр, бо дээрге 30 чылдардан бээр болза грампластинкадан эгелээш, 60 чылдар, 64 чылдарга чедир бижиттирген тыва өгбелеривистиң ырлары бар. Боларны болза база бо Тыва үндезин культура төвү болза бижээн турганывыс бис. Оон дараазында мооң иштинде болза бичии дептер бар. Мында болза хөөмейжилеривис бар. Мону болза анаан чалдыр, мында болза мен база бар мен, үндүргенивис бис. Ону болза талаш-биле. Мону болза база мону берге черле бербиш аа. Демдеглеп силерге. Ону сыңай мындыг дискини сен чаа сайыдывыс берди ышкаш. Ийе. Амыр-кадык олуруңар. Жаңаштың комунда. Барчыты тайысынче шоот бир хак быксар чер кылдыр. Ай, бо уур жоңада. Чүгле ийи сөзүн чугаалап мен боларым. Тываның тугун ынаар кийискидер дугайында сорулга салганывыста силер кайгамчыктыг улуг дузаны болза биске каткан силер, бистиң командага деткимчени болза берген силер. Чок апарган Монгуш Самойлов Хилиголович таварыштыр болза кончуг хөй ашканы болза чоруттуңар, ол ашка бир уруужу шилдер чорза, алды оранның ашказы эле болган, ынчан долларлар-биле чорудупкан болдуңар. Бо Тыва чуртунга кайгамчыктыг дем кол, чүгле дем кол сүлде-сүзүү, каяат моральдыг тала-биле эвес, а материалдыг тала-биле ол бистиң тываларга шак ынчаар дузаны каткан силер. Ынчалза-даа ол Эверестче үнер деп чүве дээрге үш кижиге кайгамчыктыг хөй түң херек болгандан бистер черле элээн бедээштиң, тыва анаа кылгаш, ам чедип келген бис. Ынчалза-даа чүл ол, чүү деп-даа, кандыг-даа шупту чок болза биске билине берген силерниң чагыыңар-биле дөрт номну 6000 метр бедикке хая баарынга, хая кыдыынга шыгжап кагдым, хүндүлүг акым. Ол чагыыңарны күүсеттим, оон чедип келгештиң Улан-Баатарга баргаш, силерге ужуражыйн дээримге, Германия чоруй барган болдуңар, каржы берген болдувус. Өөңерге кирдим, Акпар оглуңар мени кайгамчык болза хүндүледи. Ам шак мындыг буянныг чүүл кылган силер, акым, силерге черле кижи ам четтиргенин илередир чүнү-даа тыпсыры дыка берге-дир, ынчалза-даа анаа тураскаал кылдыр бо мээң бүдүн өглерден чүрүү бо Непалда бо Александр Ондар Эверестиң адаанда, ону ам силерге маңаа шак ынчаар ол үе салып бээр кылдыр. Кижи төрелинден үнгеш, даг өшкүзү болган кижи. Даг эзиптер, хая-даш эзиптер ол. Мен соңган демчилгемни алгаш, чаагай барып, күзээн күзелимни бүдүрүп келген. Тыва кижиниң изи Гималайның шапшыында үнген, Гималайның харында сиңген чыдыры деп. Тыва кижиниң мээзи Гималайның харының иштинде хөөглүг чыдыры, базырык баан чыдыры деп бодаарда, кайда шагда бистиң тываларның чоргаарланыр бир ужуру бар эмес бе, але? Алдарлыг улуг, алдарлыг улуг Гималай, Гималай, Гималай деп тура, Чомулуңма деп. Чомулуңма. Чомулуңманың харында изивис бар, Чомулуңманың харында мээвистиң изи бар. Кырынче үнер чедер бис эмей. Тыва сарлыктар төөгүде Гималайдан келген биске. Шын. Мөңгүн. Че. Бо ошадарган ирген даг черде жарыктап бар. Мону хамаанчок хап болбас ийин. Бо бычына барзыңар. Азы таваста чүргү. Чок, хындаак мынды дээйн, ол дагын өрүнчел ындыг. Ам мынай шилгедек, хаян тура. Шилгедек болур, чел ындыг. Тавас сен бе? Ирбиш ханды болур. Че. Ийе. Ай, хагайна. Көдүргени көрген сендей, ыптыг эр бар, чактал чер бар, күлгүм карам көрген сендей, хөл чок чараш, куру болай. Бис 53 чыл хордуп тургаш, эң башкы-даа оваавысты дагыдывыс. Ынчан мен кырган авам дириг турду. 83-түг турду. 85-тиг турду. Но ол кижини мен эдертип ап, оваага барып турсам, Хоңгурттуң дөрт кижизи барды. Оон эң баштай мен дугайымда бир дугаар кино кылып турган чүве. Германияның бир дөрт кижизи келген. Но аа бис ырладывыс. Мен авам бис ийиниң улуг ырлаар ырларывыс ында бо «Хоңгурай». Оон дээ ол «Мажалык» деп силерниң бир ырлаар турган чүвел. Ийе. 50 четкен чылгымны айда, Мажалыкта турган чылгымны. Мажалыкта турган чылгымны барын-чогун, кажын билбедим деп ындыг ыр. Ону бис ырладывыс, эжим, мен авам бис ийи. Ынчан мен чалыы турган, аныяк турган, боксум дээш дээн. Бис, мен кырган авам улуг чашче ырлап чораан кижи. Ол бегниң мурнунга ырлап чораан. Ындыг кижи. Но ол кижи эң соңгу улуг найырын көөр ол. Нон бис кижи шала ам арагындан биче чорудуп алган, жилен кызып алган, боксувустан үнүп тур. Нон ол оолдар ону сиирип алгаш, нон бо Тываның, Сеңгелден каш ырлары нон улап соңгаар үнүп баштаан. Чаңдыкта чалаң бичии-бичии өскерилдирип каан. Ырлаптыңар. Ырлаптыңар. Өжеликте чылгымның бежин, онун билбедим. Мегелей айткан сөзүңнүң меге, шынын билбедим дээш, оялыкта чылгайымның онун чербизин билбедим. Ой, айткан Сизоюңнуң оёшунундай билбедим деп. Ынчалгаш ырлап турганывыс ол ырны соң оолдарывыс чаагай сиирип ап делегейге таратты. Оон база бир чүве болду. Тозан кашта Германияга Хүн-Хүртүнүң дөрт оглу нам бис бир ынчалдывыс. Бир субботаны мен көдүрүп, воскресенье дөрт оол көдүрүп, бир улуг аудиторияны ойнадывыс. Субботада мен көдүрүп, ол дөрт оол мени ашыпкадан болуруп, мен воскресенье дээр дамда дөрт оол концерт ойнап. Мен бир дугаар рядта олурган ийик мен. Ында Германның хас демдээн кадап алган, улуг моол тоннуг, улуг-ла кончуг олурдум. Ынчан оолдарым кээп мону ырлап чыдыр. Бежен четкен чылгайымның беди кайдай хоңгурай. Бежий кожуун чурттоюмнуң шери кайдай хоңгурай деп. Мен тура халып келдим. «Токта!» дедим. Ынчап ырлавас чүве. Ам дөрт оглум ыыт чок. Ам соолашты ярны сипкеп туруп туру. Оон де улус бар, зритель 2000 кижи олурган. 2000 кижи олурда айттым. Де баштай германнап тайылбырлааш, нон дывалап тайылбырлап. Ону ынчап ырлаар ыр эмес. 1755-тен 57-ге барыын Моолдуң 10 сөөктүг улустары Кыдаттың, Манчының, Калганың кара чоруунга удурланып тургаш, ынчалда Амыр-Санааның удуртулгазынга ындыраарда бис ийи чыл чаалашкаш, оларның үш улуг күрүнениң шерии бисти кээп күштүн база базарда аъдывыс дооступ, эр шериивис дооступ, түреп, аалдан аалга улаачы шаптырып, аът тып эккел, эр шериглер тып эккел деп ынчап чоруткан, команда берген чүвени ынчап ырлаар деп, бо бистиң демисежип чоруур демиселивистиң ыры. 80 четкен чылгыңның семизи кайда хоңгурай, сес кожуун чуртуңнуң шерии кайда хоңгурай, 90 четкен чылгыңның доруу кайда хоңгурай, тос кожуун чуртумнуң шерии кайда хоңгурай деп, тугун тудуп, аалын аалын шаап, шериг херек, аът херек, дузалагар деп ынчап чоруурда, ындыг ырывыс, бистиң демиселдиң ырывыс. Ынчап ырлаар чүве деп. Оон ынча айтып, амды оолдар че баштай киришти. Нон намнала олар мен темпимнен. 80 четкен чылгайымның семизи кайдай хоңгурай. Сес кожуун чурттайымның шерии кайдай хоңгурай, хоңгурай, хоңгурай. Ай, аът бергилегер, ай, шериг оолдар үнгүлегер, үнгүлегер деп, ынчап кышкырып чоруур ындыг ыр деп ынчап. Олар намна, ол дораазында ону бажынга сиирип апты. Нон яг ол темпинен ырлады. Нон бирде бир оол бар эми, биче англи дылдыг, ынчап тайылбырлаар бир хайлам. Саян, Саян, ийе. Саян. Ол оол намна. Ол оол ырын ырлавышаан ыглап билип турду, ыглап билип ырлап. Нон соң улус намна сөөлүнде ол 2000 кижи так нар кире барган. Улус ыглажып. Ынчап Тывавыстың адын. Бир чаңгыс айтырыг бар. Коңгурай дээрге чүү дээрин? Ол бир эр шериг-даа туруп болур. Бир черниң ады-даа туруп болур. Хоңгурай деп-даа. Ол шагда Хоңгур деп ат турган. Хоорай деген сөс. Хоорай. А бо Байконур деп турган чүве. Байконур деп сөзүң Бай коңур дээн казах сөс. Бай хоор. Моолда Байын-Хоңгур деп турар. А мен 1981 чылда Моолдуң бир дугаар космонавты чоруурда мен корреспонденти турдум. Оон Байконурну барып нептереткен чүвени: Казахстанның бай хоорунуң Моолдуң бай хоорунуң улузунга мендизин чедирип чыдыр мен деп. Моолда бир Байын-Хоңгур деп аймак бар. Хоор дээрде хоор күс, хоор салгын деп чалаң ындыг чаагай ат турар. Оо, ынча ветер дээрин силер чүү деп тур силер? Ветер. Хат. А? Хат. Хат. Ол ынчап чаагай ынчап хозаңгайын ынчап каккан хатты хоор салгын дээр. Оо, чаагай хоор салгын тур, хоораң, хоораң, хоораң деп турду. Ында хей-аът кирген сөс ийик. Хоңгурай дээрде, хоорай, хоңгурай. Хоорай деп-даа болур, хоңгурай деп-даа болур. Ол улуг бистиң эң соңгу улуг демиселивис турган. Ынчан Дыва күрүн улуг үргүлчү болуп, де ол Алдайның-даа хирелиг дыва сөмү турган. Нон соонда ол 27 от улуг шеригниң, аның барыын Моолдуң 10 аймаа киришкен. Олар ынчаарда де дөрбеттер, де таңдылар, торгууттар, де ындыг-ындыг аймак киргеш, ынчаарда дывалар кирерде, 27 оттуң 17-зи дыва турган. Дываң ындыг сүрлүг улуг күрүн турган. Ынчаарда дыва, ооң баштыңы өөлет кижи. Амыр-Санаа деп Моолдуң эң соңгу улуг хааннарының бирээзи. Оон соонда ол чап-чалыызында дөртен чаашып чыткаш, орустуң черинге чорааш өлген. Оон бис ам күжүвүс четпейн, ийи чыл дайынлашкаш, оон бастырып каан бис. Оон соонда улап соңгаар дыва кижини черле көрбес болган де Манчының хааны, Калга. Калга, кыдат, дыва, моол, манчы үш күш куржап келген. Оң улуг кара шерии. Эң бажында моолдарны сүрүп алган. Калгаларны сүрүп алган. Оон моолдарны хынап де кыдаттар. Кыдат-биле моол ийини хынап артынан манчылар мынчалдыр кирип келген. Оон соонда бис удурланып-удурланып күш тыппайн, оон соң өлүрткеш, шериивис тоозулгаш, ойлап даг-дашка үнген. Оон черде туттурган бар өөлеттер, бар дываларны хуу кырган. Ам бо калган өөлет, дывалар эмезе ойлап үнген, эң соңгу дезип үнген улустар. Эмезе олар ол ыраак чедипкен дагның чарыында, бир шыпшыктың бажында ынчап турган дыл дыңнаваан улустар. Оон соонда аң сөмүн кыргаш, оон дээ баруун моол-биле бо дывайжының аразында моол өске аймактар кээп ынчап сиирип-сиирип ынчап киирип каан. Мынчалдыр-мынчалдыр ам дываның улуг үргүлчү ынчап турган күрүнезин бускаш, мынчап аразынга өске-өске аймактар холдуң салаазы кептиг мынчап тырып-тырып берген. Оон соонда бо силер бо черниң чуруун көрзегер, бо орус агаларывыс база ындыг-дыр. Де бурятты көргүлегер. Оон бурят аймактарының аразында чалаң ындыг орус суурлар ынчалдыр суп берген. Де Иркутск, Чита оларның сөмүн аразында чалаң орустан мынчалдыр-мынчалдыр салаакчылап каан. Улуг күрүнениң бодалы деп чүве бо. Оон олап бээр бис үстүп калганывыс бо. Но бисти тоор кижи-де чок, билир кижи-де чок. Ында бир каш кижини каапкан. Но ам-на чаа-чаа сурак-сураавысты дыңнажып чор бис. Судасыны холувуста турчуп амды. Мында турарывыс бо. Аллазай алгы дегбе коңмурагой. Тоокка муңгаранчыг үргү чырлаар чораан. Оларны Коңгургайна. Оны ханы мында бир хову черниң образы бар. Моолдан келген база чадавас көрген куудаңның баарындан дем ол хову ортузунда көстүп турар деп овур-хевир база бар. Ам шаг шаанда шынап-ла хан көрген кайыр балар, моолдар кады, деңге бистиң аравыста кызыгаар-даа чок чораан деп чол деймин. Ана бичиилеп калдыга. Бис соялыктаагы дээр бис. Чигеликтээги, даагы деп ол окончание база бистиң турган дээн сөстү оруулап чыдыр. Чигеликтээги чылгыйымның четкилээн чогум билбедим дээш келген. Шеней айткан сөзүңнүң шынын мегези билбедим. Ийе, канчап-даа сундуруп болур. Ол ырлаар кижиниң боду билир. Чамдыкта ындыг дүрген, мынчап аът маңнадыр, аксым аът кептиг кижилер олурарда, албаар мен улам сундурар мен. Шынам мегезин, доктаап калды бе деп, бар бо дагы тыш билбедим. Деп улусту чогаадыгар бижен. Расым. Ол таңдылар бистиң бо араганың ырлаан ырларын сөрлүг сөме билир. Оларның аяазы улуг турган. Ам кижээ четтирбес. Таңды моол дылдан ырлаар. О, халзамарым, холиң айын домур Холон утке ахнара амырла менде сутка деп бис мынча ырлаар бис. Олар болза: хоо халзамаар холин айндо соло дээш ынчалгаш, алгаш чоруй баар. Бис кады ырлаарга берге. Бис ам далаш чок. Үрүнге салтта. Дегилер ам түрген-түрген. Де улус улуг ыр билир улус бооп, кижиниң ырлап чыткан чүвезин деп аастын былаап-былаап, үзе хап, үзе хап чоруй баар. Бир кижи ыр ырлап чыдарда, ону үзе кагарын улуг хоруур. Де кижиниң боду билир. Ынчаарда дээ ол таңдыларның чуртунда болза, кайда үзе каккан кижини кончуг кижи. Таңдылар чурту дээрге кайда чер, кайда деп чер чүл? Сеңгелден ам бир 80 километр мынаар ишкээр ийикте, чөөн ийикте. Оон соонда ам таңдылардан шоолуг чүве калбаан. Чүк бистиң тывалар эмес-даа, таңдылар, дөрбеттер, торгууттар сөм ам казак чыгап-чыгап үндүрүптен. Силер ам бо тыва деп чүү дээн ол, ону билир силер бе? Тыва дээрге чүү дээн ол, тоба-даа азы чүү деп дыңнаан силер ону, тыва деп кижини? Чүү деп ат, чүү деп турар силер? Ол дээ ам доо «Нууц товчоо» деп турган чүве, моолдуң чажыт төөгүзү. Оон-даа Тоба сокур деп кижи үнер. Тоба. Тоба сокур. Сокур Тоба деп. Ону деп моолдар ынча тайылбырлаар ийик. Ол кижи ады болуп турар бе, Тоба дээр? Кижи ады. Тоба деп. Аймак тоба деп. Караа багай бир амытан турган бооп тур, Тоба деп. Ол чүү дээн сөс чүл, тоба дээр? Тоба. Чүү дээн сөс? Ону черле чежер арга чок. Кыдаттың эртемденнери то-ба деп ындыг аймак турган чер. Тууба, ийе, ийе. Тооба. Тууба, ийе. Ам тооба деп сөс бар чүве, ол сөстен. Тооба дээн сөс бар. Тооба. Тооба дээнде де. Тогба. Тогба дээн-дир же. Билдине берди. Чаа ол атты черле билир арга чок, я. Кандыг-даа сөс турган боор. Оон а бургул болман база бир айтырыывыс, үш-дөрт айтырыывыс. Бир дугаары болза, бистер болза ам-даа бо урянхай ча адар деп, бо ча адар, баг адар деп оюнну сайзырадыр дээн бис. Кажан ол кижи ам бир эвес мерген тиилеп үнер болза, ол кижини мактаар, йөрээр мындыг турган бе, кандыг турган болза, кандыг макталдар бар? Ону мен билбес иргин мен. Бо баг адарны улуг хүн түткээр. Чааның үш чаазында баг адар. Чааның үш чаазында, үш бе тетрик амыр. Сын дыка тыва мен деп турган чер. Бирде, бир хүн баг атпас, ийи хүн баг атпас. Үш дугаар хүн яг хүн чаа өрү хөөреп келирде, багны баштаар. Эң улуг чаштыг кижи баргаш, даштың кырынга өдүмек деп. Ындыг довурак эккеп мөөңнеп, чавыжым өдүмек дээр. Ону амды моолдар безин өтмек дээр турган, өтмек. А те моол бооп калдывыс деп турар таңдыларың өтмек дээр. Ооң соонда бо ийи өтмектиң аразында амды багның кулаан кагдыр эмес бе? Кулак дүрүп баар. Баг кулаа деп ам дүрүп баан баг. Доңгулак, мындыг чодурак кээп тур. Ооң төөгүзү болза, Чингис хаанның шын төөгүлеш. 1219-тан 25 чылга чедир Чингис хаан те сартавылдарны базып келген. 6 чыл чаалап, дайлап чорааш. Сартавылдарның бодунуң болган Чингис хаанның чоруткан амды найырал доктаадыыл дээш чоруткан 100 теве улуг чүгүн былаап алгаш, ол алган 100 кижизин сөмүн өлүргеш, чаңгыс кижини бир айтып бар дээш чорудуптарда, Чингис хаан: Че, чеже найыралдап болбас чүве болса, дайлап алыр иргин дээш, белеттенип тургаш чоруп каан. Нон ол ага ол Чингистиң элчин улустарын кырган ол бир ам чүве болуп тур. Хаанның оглу тайжыны ол сүрген, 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 сүрген мынчалдыр. Грузинни кежир сүргеш, Азербайджанны кежир сүргеш, Иран, Афганистанны кежир сүргеш, яг Индий, Энэтхэг дээр бис, ол Индий, Индияга чедип баргаштың, баскаштың келген. Ону ам-на шында сүрлүг сүрген, ам-на бөрү сыын ойлаткан ышкаш ойладып, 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 ол Жалил Азиз ийикпе, ол хаан. Оон соонда бажын эккелген. Ол өлүргеш, бажын кезип эккелгеш, Чингис хаанга берди, че болду дээш. Оон соонда ол чүвени уйгур дүржүүш бамды. Ам Самарканд деп хоорайлыг улус турган чүве. Самарканд, Ташкент деп. Өзбек. Өзбек. Ону Моолда торгут, че, сартуул дээр. Сарт деп. Силерде бар, чок, сарт деп сөс? Сартуул аймакта сартуул. Чок, сарт деп. Деп сөс чок. Чок. Ол сарт деп амды ол чүвени бис айтыр бис, өзбектерни. Сартуул деп сөс казак сөс. Сар деп сарыг. Ыт дээр чүвези, сары ит деп. Саргыттың дөзү болуп тур. Саргыт аймак. Саргыт. Ындыг чүве бар, ам Моолда-даа шар нохой деп туру. Онон Сартуулда 6 чыл дайлааш эккээрде, 2000 өреге өг эккелген Чингис хаан сүрүп. Нон олар ам Завхан аймакта, Увс аймактың ындыында шазында мынчалдыр олуруп кааш, моол хүрээде кирген ам сартуул деп аймактар. Олар дылын уттуш, религиязын уттуш, амды моол бооп калган. Ынчаарда ол улусту көөрде, ам ылгарлып турар. Чиңге-чиңге кара хөмүскелиг, кара кастыңныг, кара ындыг кырлаң-кырлаң хаайлыг ындыг улустар бар ам. Арны биске кирсе чиңге чуга-чуга, мындыг чиңге-чиңге арынныг ол сартуулдар. Ол сүрлүг, эрлиг улустар. Ынчаарда бар дылын уттуп каан. Тарыйда мөге кижиге кандыг? Шүген кижи. Шүген. Шүген кижи. Амды мөге деп чүвең эң сонуургалдыг чүве ол бооп турган чүве. Найыр-дой болурда эң соңгу дөрт бөгени салбайын турар. Оон аъттың чарыжын чаагай доозуп, бар өске чүвени шыладып ап тургаш, оон ол эң соңгу дөрт бөгени салыр. Оон бир мөге тиилээрде, ол мөге чиңгине багатыр болур. Макталды ол дөрт мөгеге кылыр, база дөрт мөгени мактаар. Шүген, шүген, ол дөрт база шагналдыг. Шөвгийн дөрөв дээр. Шивегейниң дөртү. Шивегейлээр деп сөстүң ынажык силер бар. Шивегейлээр деп шүүр дээн, баштаар дээн, эң бажынга шивегей аан. Бар, бар. Шивегей хептиг он, он кижи хептиг он. 512 эмесе азы муң чээрби дөрт бөге хүрешкеш. Ийи хүн хүрежир, эң соонда чаңгыс бөге калыр. Ушпаан чаңгыс бөге, 1023-ү ужар. Ушпайын калган чаңгыс бөге ол чылдың баатыры. Нон ол шола бээр. Бир удаа шүксең, арзылаң деп болурсуң. Ийи удаа шүксең, амырга. Садыяажык. Иргит Чынак-оолович Галсанны Шаңар. За вклад в развитие в области культуры и искусства и многолетний плодотворный труд наградить орденом Республики Тыва господина Чинагийна Галсана, писателя, публициста. Дорогие ребята, трудно найти подходящих слов. Чөп сөстү тыптып айтыры берге болуп турар. Сөстү айтыр, сөктү орар шак мөң болза-даа, айтыышкын улуг-дур. Ынчангаш силерге улуг өөрүм. Это палец, один палец, бир эргек, эргек, два пальца, пять пальцев. Каждый палец важен и нужен человеку. А это единство, кулак. Нам архиважно и нужно сохранить единство. Особенно в эти для нас, для нас всех не очень простые дни. Да, все сохранить кулаками. Ча, амда өөргенимни илередип, силерге бир урайлап берейин. Ура!